Kumpa surung, Mising GK channel sokké ngo Podmo Mili, odokké sé ngok ajon Roma Mili. Roma Mili. So, méngésunam réngam, nolu appíngé kindupé, longkokké sé ngoluk COVID-19 so songkromon sé arang so, malokonno Roha do Sumila Ronghangpi émnam ajoné ngoluk ST konéngko bí Karbi opé lokké, ajoné 12-13 bosoriyan konéngko Prakash Chandra Borthakur émnam tani dok éra lo bí agér iné péila dungai. So, 4-5 bosor ko bí ukum éra lo duto, odokké odo duténg do malokonno bím moké gela kerosene kokki pílík gela romké, rompak la létak. So, édém Borthakur édé bík éra dé ludung je bí agé romké sula sisukang émna. So, édé agom dém ngolu confirm pé supak pé lula mada. So, police édém inquiry ila dung, odokké silo ngolu Gugamuk sariali do Takam Mising Porin Kébang, Mimak Kébang dokké Mimak Kébang aru ngoluk Tribal Hongho appíng léko gela sido bík légapé mombati jolainam odokké protibad inam agér tarungko silo rusatung. Hondia 5:30 dokké iye. Supak sin hondiang kabong, ngolu sé ngok ajon dok ukum do dung. Supak sokké ngolu gílenye bong, dé Gugamuk sariali pé. Supak mask sak gela ngolu gílenye, sé jihetu corona sok légapé. Nolu kala dutoka, supak ngonyi gídakbo. Gídakbo, ready. So, supak ngolu duglen dakbong Gugamuk sariali pé. Bodek lagimang, sokké ngolu 5-10 minute do píye. Ngolu dugdakbo supak. Ukum sokké duglen dakbo ngolu supak, nolu kala dutoka. Kapé kapé ngolu iye di, iye dé, appí dém nolu kabékpé. Ngolu supak duglen dakbo. Méngésunam réngam, supak hondia 5:30 kabo, supak ngo sé Gugamuk sé gípíla dubo, acho komuloi. Supak ngoluké program agérém isa dubo. Nolu katoka, supak mombati rom gela protibad inam agérém ngoluk takam TMPK, MMK, TMMK gíkum su gela isa dubo. হত্যাকাৰীক ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক ন্যায় প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক শাস্তি দিয়ক। শাস্তি দিয়ক, শাস্তি দিয়ক। ট্ৰাইবেলৰ অত্যাচাৰ, বৰ্বৰ অত্যাচাৰ বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। ট্ৰাইবেলৰ অত্যাচাৰ। সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ পৰিয়ালক ন্যায় প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। সুমিলা ৰংহাংপিৰ ন্যায় প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। চুমিলা ৰংহাংপিৰ ফাঁচি, আইন বিচাৰ কৰক। Sound kama dé. ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। নাৰী নিৰ্যাতন বন্ধ কৰক। কাৰ্বি আংলঙৰ অতি দুখীয়া পৰিয়ালৰ এই নাবালিকা চুমিলা ৰংহাংপি, নগাঁৱৰ ৰহাৰ প্ৰকাশ বৰঠাকুৰ নামৰ ব্যক্তি আৰু তেওঁলোকৰ পৰিয়ালে পঢ়াবলৈ আনি বন কৰা ছোৱালী হিচাপে ৰাখি পিছলৈ আৰু সাংঘাতিকভাৱে শাৰীৰিক মানসিক নিৰ্যাতন চলাই, যৌন নিৰ্যাতন চলাই শান্ত হত্যা কৰি পৰিশেষত কেৰাচিন তেল ঢালি হত্যা কৰাৰ দৰে এই যি ঘটনা সংঘটিত হ'ল নগাঁৱৰ ৰহাত, পোনপ্ৰথমে আমি TMPK, MMK, TMMK তৰফৰ পৰা এনে ঘটনাক আমি নিন্দা কৰিছোঁ, গৰিহণা দিছোঁ আৰু চুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীক অতি শীঘ্ৰে তীব্ৰভাৱে তদন্ত কৰি দ্য শ্বিডিউল্ড ট্ৰাইব এক্ট 1989 আৰু ভাৰতৰ আইন অনুযায়ী ফাঁচীকাঠত ওলমাই ৰাজহুৱা স্থানত দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্ৰদান কৰিবৰ বাবে আমি টাকাম মিচিং পৰিণ কেবাং, মিমাগ কেবাং আৰু টাকাম মিচিং মিমে কেবাং তৰফৰ পৰা আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ আজি গোগামুখৰ এই মাজমজিয়াৰ পৰা। যিহেতুকে এনে আৰু বহু ঘটনা ঘটি গ'ল, কিন্তু এইবিলাক ঘটনাৰ কোনো উচিত তদন্ত বা শাস্তি পোৱা আমি দেখা নাপালোঁ। এনে নিন্দনীয় ঘটনা পুনৰ যাতে সংঘটিত নহয়, তাৰ কাৰণে আজি গোগামুখৰ এই মাজমজিয়াৰ পৰা TMPK, MMK, TMMK গোগামুখ আঞ্চলিক সমিতি, জিলা সমিতি আৰু কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ নেতৃবৃন্দৰ উপস্থিতিত আমি দাবী জনাইছোঁ, চুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীয়ে কোনো কাৰণতে যাতে সাৰি যাব নোৱাৰে, দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি যাতে পায় আৰু ৰাজহুৱা স্থানত ফাঁচীকাঠত ওলমাই এটা অসমত নজিৰ এটা সৃষ্টি কৰি যাতে এনে ঘটনা পুনৰাবৃত্তি যাতে নহওক, তাৰ বাবে পুলিচ প্ৰশাসনক আমি TMPK, MMK, TMMK ফালৰ পৰা আমি দাবী জনাইছোঁ। Right, today here in Gogamukh, Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mimé Kébang and Mising Mimag Kébang jointly organized a candlelight program for late Sumila Ronghangpi, a teenager who was mentally, physically, sexually abused and brutally murdered by a Borthakur family of Roha area of Nagaon district. So, for her eternal peace and for her justice, we demand to the concerned authority and government of Assam to initiate stringent action against those culprit, and also we condemn such heinous crime vehemently. Ngoluk Asom mimoso Karbi Anglong modungbok Baithalangso molék lok aipé opanné omé konéng Sumila Ronghangpi émnam konéngko mélok konno bo Nagaon bok Roha molék lo ngoluk Prakash Borthakur émnam édé aimané kapéika asin kamané ang kamané tanidé bík okumlo porai bi émna koné dém goglíkgel porai la du émna lugela bím, mokegela bím kerosene pílíkgela romkela bí lotu yamopé gíbané pé igangku. So ngolu bím silo sé Gogamukh so ngolu mombati angun romgela ngolu bík atmaé hanti panam légangé. Odokké ngolu silo ajéngém jadung je bík mokené tani kídí, Prakash Borthakur odokké bík poriyalé hasti papa lagidak. Bík poriyal dém bísin buluk phasi katlo olomai gela réngamém léngkanpa lagidak je édémpiné aimané agér gerné taniyém kapé ain adaloté phasi bidakji ba dristantomulok hasti bidakji, édém léngkanpa lagidak. Aru ngolu mélíkdung ngoluk sé fast track adalot dok joriyote lomdanna sé bisar sé migela Prakash Borthakur bík poriyal kídí dém, édé aimané tani kídí dok bulum mokegela, sorkaré bulum ain adalot, fast track adalotor joriyote bulum phasi bigela ngoluk tribal omé, omé konéng Sumila Ronghangpi la bík poriyalé niyai papa lagidak, bík poriyalé hanti la dungkupa lagidak, karon hanti la tu dularu mang, kintu andak gom bík omé dok hotyakari kídí dém, Prakash Borthakur bík poriyal appíngém hasti phasi bigela Sumila Ronghangpi ké asin bí duta among lo bí aikangkanpé bím mokené kídídé bísin sipanampé ikangku émnam dém bí tatbeksula aipé dong among lo dungkupa lagidak émna mélíkla ngolu silo TMPK, MMK, Takam Mising Mimé Kébang appíngé ngolu gutei Asom juri silo tribal student organization appíngé silo mombati ko romla protibad idung. Aru mombati dém ngolu kapé rompanampé idung, supak appíngé kindang nolu corona mohamari sé édíso ngolu oinupé protibadém lalamang, gotike ngolu mombati ko romgela hantipurno bhabe sé ajéng sé ngolu jadung je Sumila Ronghangpi ké poriyal bík atma hanti pa lagidak, bím mokené kídídé hasti paparung lagi émna silo ngolu sémpé mombati romla protibad habyosto. Mangga sunam réngam, silok asé Sumila Ronghangpi ké légang asé inam silok program songo, okoko karjosi, okoko agér tarung mito di appí dém léngkanto, odokké supak édí sé 6:00, 6:30, 7:00 ibong, odokké ngolu sé video sém sogolok médubong. Saipé ngolu appíngé réngamé asin gílentokka bík légapé, ngolu takam len nai, odokké silok video sém sogolok médubong, saipé Mising réngam. Íroi.